Ma iyero, ma Abasi, ete yak nsio kaña ñkpọ afanikọñ mbọk. Mfịn edi usen emana, edi ye akamba owo emi, edi ye ete, edi ye ọbọñ owo. Eti owo ke enye edi, enyịñ esie edi Right Honorable Victor Antai, a.k.a. ATM machine. Ami ndiọñọke se ATM ọwọrọde o. Oh, okpon ibuot eyen edem enyọñ. Oh, anye idụhọ. Oh. Edi mmeti enyene video okpon ibuot eyen edem enyọñ eketịñde se ididi ATM. Yak mbre nnọ mbufo. Ọbọñ ya ika ATM, ọbọñ ya ika ATM, okpon ọbọñ. Ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ. Ndidi ATM. Automatic teller machine. Ọwọrọde. Itie usioño okụk, ntak edi. Itie usioño okụk, ntak edi. Ke enye ọdọhọ nnyịn ika. Mbufo mekop se ATM ọwọrọde. Enye oro edi eke nditọ ererimbot o. Ke itie Right Honorable Victor Antai, ATM esie edi isio. Koro enye esika ATM, okosio okụk añwam mme owo, atua mme owo mbọm, itahakede okụk esie mmọ, osio okụk ekpe añwam mme mkparawa, ọnọ mmọ hope, akpan akpan mbon emi ẹketiede ẹbet udia palliative, biọñ okpokowot mmọ, edi enye aka ATM, okosio okụk ọnọ mmọ udia, a-support talent. Ete sia mfịn edide usen emana fo, ñkpọ ndomokiet idinamke fi. Nnyịn idọhọ yak Abasi ọdiọñ fi o, nte emi inyụñ idade ke ñkeñ ukwọ edịm emi, mbọñ usen emana fo. Idiọk ukwọ edịm iditụkke fi, edi eti ukwọ edịm aditụk fi ye ofụri ufọk fo. Ete yak Abasi ekpeme fi. Dia ñkpọ, Abasi idiyakke fi adia idiọk udia. Ñwọñ ñkpọ, Abasi idinyụñ iyakke fi ọñwọñ idiọk mmịn. Nte afo edide ATM, ATM fo idi-show insufficient fund. Edieke afo mudiọñọke se ẹkotde insufficient fund, ọwọrọ ubuene. ATM fo idibueneke, adisụk ibabat okụk, adinam nte unen enek unek ke udiọñ edịm, baba, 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 ntre ke okụk fo oro ibat ke ATM. Ete, yak Abasi ọdiọñ fi, nem esịt, koro Abasi idiyakke Arsenal ebụñ fi esịt. Arsenal ibreke kaña bọl aba. Nek unek, nem esịt, sio ñkpo, happy birthday to you. Right from Ebekpo, that's kingdom to you. Nditọ ete, nditọ eka, yak i-wish enye happy birthday. Ma iyero, ma Abasi, Abasi ọdiọñ fi sir, we love you.